Gua, ɣän cɔalɛ Gatjaŋ Matai, ɣän ɛ ɣän dhol Pangak. Gua̱a̱th ciaŋ kä America wän mɛ, dhɔr in cɔalɛ Dallas, Texas, kä city mi tɔ̱ yalɛ Fort Worth. Jɛn gua̱a̱th ciaŋ thin. Cä jäny thin ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan la thiec kä ŋuc ci bä kä Midwest. Kiɛ ŋuc ci lɛ muk gua̱a̱th dädiɛn. Ɣän tɛmɛ te ŋä, so, mɛ ci gua̱a̱th mɛ ci jɛc. La nhɔk yɛ bä cieŋ thin. Tɛk te nhɔk jɛ. Kä thilɛ gua̱a̱th mɛ nan ni jɛn ku la ben ŋä Midwest. Kɛ ɣöö rɔ liŋ liŋ ni ca lɛt kä piny. Thur bi lukan bi gɛr, cɛ dot, cɛ cuuc bi lɔŋ. So, ca nhɔk, kä nhɔk yɛ jɛn la ben ŋä rɛy nuɔrä. Min te lɔcdu ca la kuay stop ɣöö nani. Ɛn nä mɛ cɛ te lɔcdu. Well, ɣän ta̱a̱ kɛ concern ɛlɔ̱ŋ. Thaban, ta̱a̱ danɛ te ŋä dɔɔr. Ŋuɔ̱t ɛ kuɛ a kanɛ la wut. Mɛ ca kɛ lɛ ci nan jɛ kɛ peth guam yi bar. Kɛn ti diaal ɛ tɔ ci te yi tuɔɔk ro̱o̱lan. Ɣän cä te rɛy Junubin. Guam ɛ bär. Tuɔɔk in ɛ kɛ yec ɛ la mär ma mi cä lɛ wä cä dit cä lɛ la dec. Te diaal ɛ yi tuɔɔk rɛy Junubin ŋa̱cä kɛ. Ban ɣän ta̱a̱ kɛ concerning jɛ mi ɛ la rim inan ni kɛ 2009 cä involve kɛ nyin nuɔrä. Ta̱a̱ kɛ concerning kɛ ta̱a̱ dan kɔn nuɔrä. Ko te yi tuɔɔk rɛy struggle mɛ ta̱a̱ ni thin. Tɛ dee ŋuan i̱ kɔn kɛ la tuɔɔkɛ. Mëë cä ben ɛ raan cä ben ɛ wut. Mi la ben ŋä rɛy nuɔɔrä na wän mi la jälä lɔ̱ŋɔ. Go̱o̱rɛ jɛn dee wä kä ciɛɛr kɔn ɛ gaat nuɔɔrä. Tɔ̱tɔ̱ ma̱th näkä kä tɔ̱tɔ̱ ri̱ny näkä. Ɛ ɣöö riɛk ciëëndan ɛmɛ bɛ tëëdi. For example, mëë kuany kɛ wur yɔl ɛ bɛ rɔɔn bo̱o̱th bol ta̱a̱ thi̱n. Mani mëë kuany kɛ nyakä lɔ a bä cä lɛ ni te thi̱n cä participate thi̱n. Nuɔɔrä ta̱a̱dan bɛy. Kɛ kuäär mi ya kuany ba wä pal ji̱. Bi rɔl wä tuɔɔk. Mëëdan tɛm mi ji̱ tuɔɔk. Mëë ya nyakä lɔ ya kuany. Nyakä lɔ ni redial ɛ kɔn te ca pär mi lat kɔn man lät kɛ nyakä lɔ. So ci participation cɛ bä kuɛ. Ɛn tuɔɔr wa yɛ nyakä lɔ. Kɛ ji̱ nyakä lɔ. Community dan jɛn ta̱a̱dɛ yi nɛnɛ. Kä nuɔrä ba kä rol di. But mi bɛc kä ciëndan ram mi nan mi lädi honestly ko dee duɔr gua bɛ wä te nɛy dee ba wä yieth. Nyakä lɔ a ci participate kä kumɛ dee lɔŋ. Kä mëëdan go̱o̱r ni wä progress bɛ dhil te wänɔ. Riek yi tuɔɔk kɔn. Ɛ jiɛn ɛ liɛŋ mëëdan tɛk a tip tin ti nɛ yɛ create. Mi cɔal ɛ Nuer interest. Nuer interest ma mëë ca bi lar kɛ duk ti ŋuan. Nyakä lɔ a kuɔth kɛn kɔ mëë ca guic wä kuɔth da ci ruac kɛ jɛ lɔŋ. Ca jiö ji̱n ŋäthä. Ŋiɛn jalɛ la jɛlɛ a dir yɛ ŋäth kɛ jɛ. A wä a jɛl kɔn kɛɛl bɛ ji̱ luäk. So ma mëë ca Nuer interest mëë ca kɔ create kɔn ɛ ŋuanɛ te te kɛl ɣöö in tekdan mëë tok nɛ yɛ jɛ mëëdan kɛ 2015 kɛ kɛn ti ci kulɛ tuɔɔk ti nɛ nɛy ni kɛ. Ko raan mi ci tek rɛy kɛ duɔɔr bi experience du bi yɛ yi̱n. Ca lar mëëdan ɣöö nɛ kɔn ti bikɛ gaak ca lar yɛ nyakä lɔ. Ca lar mëëdan ɣöö tekɛ mission ni te go̱o̱ri dir naŋ piny ca lar yɛ nyakä lɔ. Ca lar i̱ bä wun in ɛ rɔl kä gat in del ba rɔ rep. Bi liaam dit bɛ tuɔɔk dhɔran. But kɛ ɣöö jɛn ram mi ciek. Ca wi̱cdɛ bi nyuun ɛ nɛy ti ŋuan ca kɔ bä kuɔth ɛ Gatjaŋ mɔ raan general ɛ. Ɛ Gatjaŋ mɔ ca kɔ jɛn liŋ ɛ media ɛ ca kɔ ta̱a̱ ba nɔ tɔ diaal tɔ. Mëë yɛ guic kuth ɛ kɔn ruac mi nɔmɔ ruac jɛ bä ruac mɛ jiɛn walɛ mɛ gua̱a̱dɛ run bä jɛ cɛ jɛn. Mani mɛ ya ciötdɛ wä publish kä newspaper kɛn group dɛ. Ɣöö Gatjaŋ mɔ cɛ nhɔk ni kɔn raan general la. Ko thaban nuɔrä mi bɛc kɛ ca background ca kɔn go̱r. Ɣöö ji̱ ram mi tëëdi. So guamɔ ko general mi ciek kä mama na cɛ go̱r ɣöö cɛ dee go̱r dee te mi dik mɛ. Ŋa̱c jɛ cɛ jɛn. Ŋa̱c jɛ kɛ nɛy dee kɔŋ ku yɛ piöl ko ji̱n lɛlɛnɛ man tɔ däk kumɛ dan tɔ. Ɛ jɛn i̱ yɔl inyir kɛ ɣöö Nuäär lo̱k ram mi independent ideas cä inɔ. So ma mëë yɛ nyakä lɔ ji̱ ji̱n, kɔn bɛ kɔn kuɔth kä cä inɔ. Cä kɔn pilik yɛ go̱r kɛ ji̱, ɣän a kuany nyuur. Go ahead. Kɛ nɛy tɔ. Kɛ ɣöö ruac mɛ bɛ kɔn kuɔth. Jɛn ɛn niaŋ kɛn ti diaal tɔ ca wee kɛ ja̱ŋ raan general, mëë yi general bɛ thia̱a̱ŋ general ɛn dee ka̱a̱n nikɛ. Ci kɛ thia̱a̱y. Kualɛ raan ŋa mëë cɛ rɔ nyɔɔt wä wi̱i̱ kuëër a wee raan Taban. Ta̱a̱ bä ci lɛ ni thi duɔ̱ɔ̱r. Mëë nɛy dee lar ɛ Gatjaŋ a raan Taban dhaar ci lɛ kɔn wä ni kɛn Jubä. Te yar kɛ wi̱c, mandi. Nuɔrä la lɛr kɛ ji̱ dee yaŋ mi ci man cak kɛ thuu. Dee yaŋ nɔat inan ba i̱ wa käŋɔ, ba i̱ wa käŋɔ. Ɛ jɛ ta̱a̱ nan in te wi̱i̱diɛn ca ma thuɔ̱k mi nan in raan mi ci ji̱n a confident kɛ rɔɔdu bi gui̱i̱r ni thuŋda. Ɛ jɛn a wëë Gatjaŋ ca lɛl Gatjaŋ mɛnɛ. Ɣän cɛ wi̱cdä cɛ yic. Ɛ yɛn go̱o̱rä wä bä kuɛɛn ɛ yɛn ni nyam mi ŋeŋ dee nɔ. Wä ya wä luɔcɛ wä dee wä wurɛ mɛ ya yar. Tɔtɔ ba kɔn naŋ ni. Karɛ jɛ. Tɔtɔ kɛn diaal kɛ tɛn yar kɛ nana. Well, ɣän la thiec kɛ ŋä. Ɛ nɛy ti jäl yɛn kɛɛl ɛ kɛ nɛy ti jiɛk. Bärɔw ni jɛn ɛ Gatjaŋ, ji̱n gɔaa i̱ nhɔakä ji̱ ɣöö ji̱n di ro̱o̱du cuŋ kɛ Nuer community. But nɛy ti jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy ti jiɛk. Ɣän ca wul jiök bärɔw, cäŋ ɛ dan ɛ nak kɛ kɔn kä Jubä. Mëë nak kɛ kɔn kä Jubä. Dɔ̱ma i̱ dan ɛ nak kɔn kärɛ Nuɔr mi jiäk nhɔk kärɛ päl kä kärɛ Nuɔr mi gɔaa kärɛ kä identify. Ca kɔn bia Nuɔr kɛl. Ɣän, ci ji̱ cä lɛ dee Nuɔr lɛ ni jiök ma bia concern kɔn te ba̱ny thun ɛ duël ɛ kɔn kɔn Nuɔr. Te nɛy dee ba ŋä jiök kɛn wurɛ Gaa-jiök kotɔ. Gaa-jiök tɔ̱tɔ̱ kɔr tɔ luk kɛ. Gar kä Gaa-jiök cäŋ jɛn i̱ ci dɔ̱ma i̱ thɔl. Gaa-jiök ɛ part of Nuer. Ma interest kärɔadɛ an ɛ Gaa-Nuɔr ɛmɛ concerning. Ɛ ɣöö te Nuɔr kɛ riɛk. Mi ci ideas kɛ cak kɔ mat. Gar ɛn jɛ ram inan ba kɔ jal kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wen ɛnɛ ɛn lo̱k Nuɔr ɛmɛ kä lo̱k Nuɔr ɛmɛ. Gaari cɛ rɔɔdɛ cɛ kɔn bi luɔ̱k. Ram mi wi̱c jiɛɛn run wee wä kä Jubɛ cɛ i̱ bi käp. Kä niɛŋ gaari mɛ tekɛ wen mɛ tekɛ pa gaak kɛ diaal tekɛ kɛɛl mɛ ci tha̱a̱ŋ yɛn yikɛ jiɛɛn yikɛ jiɛɛn yikɛ jiɛɛn ka päl a i̱ ɣöö ŋot ɛ thi̱n. Gaari bä mi wee te ram jiɛɛn ca bi päl bä program mi tekɔ thi̱n. So ji̱n cuŋä bi lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ tɛ Gaa-jiök dee jal kɔ kɛɛl. Kiɛ jal kɔ kɛɛl kɔn ŋa? Kiɛ jal kɔ kɛɛl kɔn ŋa? Ɛ jɛn ɛ bä lo̱k Gatjaŋ ɔ kɛ ɣöö jal a concern in di̱i̱t in täämɛ. Lo̱k ni ŋula lo̱k ni reasoning. Mä kui̱ yɛ min jäl min latdä ɛ mä thii luɔt lo̱k ni jɛ. Ta bany dɛn ɛ dee ku preach ɛ kɔn ji̱ käny. Ɛ dee kiɛ kɔn ji̱ käny ɛ kiɛ kɔn Gaa-jaak canɛ dee go̱o̱t kɛ nɛy ɛ tɔ. Ji̱ ku cieŋ la kuak kɛ na. Rɛwdɛ bä ba nyɔn na luc ni guanan dɔ̱mac mɛ yuat i̱ cäŋ i̱ kä Jubä kärɛ kɔ liny kärɛ wee ji̱ kuɛ cieŋ ɛ tɔ̱ bäkɛ gɔl lä bän go̱rä ŋa̱t i̱ ji̱n mä ta̱nɛ kɛ three level yaŋ Gatjaŋ bakä Pangak. Mä go̱rä kuäär Pangak derɛ wi̱c cuŋ ɛ kuäär Pangak. Mä go̱rä kuäär Pangak ka̱n derɛ cuŋ ɛ kuäär Pangak ka̱n. Mä kuäär Pangak di derɛ cuŋ ɛ kuäär Pangak di. Cä dee lɛ wä rɛy Nuɔr bä lɛ wä ruac rɛy Nuɔr ɛ go̱o̱r ɛmɛnɛ. The same thing. Ma ji̱n ji̱ kany ku ma go̱o̱r ni kuäär ji̱ kany ku lan ni ku ben bi campaign bi rɛ cuŋ ɛ kuäär ji̱ kany. But nɛ mɛ ɛn ni nɔ ni issues ma mat thun ni lɛ dɔ̱ŋ ŋuan kä Nuɔr. Bɛ lan ni reasoning bi Nuɔr tek. Bi kɔn bi Nuɔr bi bɛ kɔn ben ni di. Te nɛy ti liɛŋ ruac kɛ rɛy lɛ kɔn ji̱ käny a ɣöö ŋuan ni kɔn a ɣöö ŋuan ni kɔn. Yes, ŋuan ni yɛn of course. But mi mat kɔn ni Nuɔrɛ yaŋ a ŋän kɛ rɔ adɛ ba kä Pangak kiɛ ba ku cieŋ. Ma ma lar kɛ Nuɔrɛ ta̱a̱ kɛ rac dee ɣöö dee lar ma ŋän ba ŋä ram kɛ. Cɛ. Nuer community tɛ nɛy ti ŋuan ni thiec ni nɛ Gatjaŋ ji̱n cuŋ rɔɔdu ɣöö ji̱ raan Pangak. Kiɛ cuŋ rɔɔdu di? Ca lar kɛ ɣöö mëë dan 10 years, 15 years back. Mëë tuɔɔk kɛ Nuer community, mä ca lar nɔ lɛl yi thul duel at that time, that's fine. But in tɛ pany kɛ situation ni ta̱a̱n ni thi̱n ca rɔɔdu cuŋ la raan Pangak, Nuɔrä guɛy ni reasoning. Person ko situation te kɔn thin. Ma wanɛ wä kam raan. Ma wanɛ kueny de kui̱c kɛ crisis te kɔn thin. Kä gunɛ wä te din lat. Ma nɔmɔ. Canɛ rem ni liada. Group inan jel kɛ ŋä. Ci kɛ ji̱ Pangak kɛ rɔɔdiɛn. Te kɛn thuk duel nuɔri diaal te kɛ thin. Te ji̱ käny thin, te Lɔw thin, te ji̱ Bitiɛw thin. Te ji̱ Pangak thin. So kä nɛy ti diaal tɔ̱ kɛ gaat nuɔɔrä tin kɔn group in kulɛ concern ti kuaŋ lɛ support kɛ ideas. Kuany ni ideas ci wä nɛn ni Gatjaŋ. Ko ideas ɛ kɛn kɔn cär ti kɔn cuŋ raan rɔɔdɛ kɛ jɛ kɛ kɛn ba kɔn wä luä rɛy ri kä mɛ te kɔn thin. Ɛ yɛn guiy ɛ ba Gatjaŋ a rɛy nyin kɛ kɛ la iwec kɛn diaal ɛ thil mɛ guiy mɛ mɔ reasoning mɛ bi nuɔɔrä wä luäk. Cu bo̱o̱t ŋä bo̱o̱ni kɛ gat nuɔɔrä bi ben tekɛ reasoning. Rɛwdɛ cuɔ̱n rɔɔdan kueth. Ciɛ nɛy ti tin kuaŋ support kɔn diaal takɔ kɛ policies mi lar kɔn ɣöö let us not destroy ourselves. Ɛ policies da cuɔn raan a tɛk. Wee bɛrɛ ram ɔ puɔn dan kiɛ ram dee diɛn cakɔ kueth. Thilɛ ram takɔ thok kɛ jɛ Facebook. Kiɛ thilɛ ram takɔ thok kɛ jɛ gua̱a̱r duɔlä. Thok da kärɔadɛ ɛ ma thic kɛl. Mi go̱o̱r kä wun ɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä puany kɔn bi kɔn te ɣädi rɛy ri kä mi ta̱nɛ thi̱n. So tɛ nɛy ti bo̱o̱t kɛ tɛk kɛ nɛy within people, within rɛy group adu mɔ cak kä kɛ go̱o̱r. Bä nyɔk loc ni kä mi nan. Ɛ nɛy tɔ̱ mä ta̱a̱ kɛ dho̱lä Gaajaak ka thi rɛyda, dho̱lä Lɔkä ka thi rɛyda, dho̱lä Bitiɛw ka thi rɛyda, dho̱lä Pangak ka thi rɛyda. Dho̱lä Gaajiök ka thi. Aŋu la wi̱i̱ bi̱i̱ rɔ nɛy tɔ̱ kä rɔɔdiɛn ɔ kä kɔn diaal ku kɔ lo̱k? Ɛnɔmɔ bä mä ruac i̱ dee nuɔɔr rɔɔdiɛn mat. Ŋut ɛ bä kiriɛ liŋ. For example, tɛ nɛy dee ŋuan baŋ i̱ yɔr ikä. I̱ wek Gatjaŋ ɣän wurɛ dee bo̱o̱t kɛ ji̱ lakin wurɛ lo̱w ni ɛ nɛy iti ti te kɛɛl kɛ ji̱ ti. Gat nɛy ti thi gua̱a̱ bä naŋ thi̱n kɛ nuɔrä. Cäŋ bi raan jiɛɛn ɔ bɛ tëër ram mi jiɛɛn ɔ. Ram ɔ bä ba da̱k ɣɔn ɛ jɛ cä ram ɔ yia̱ da̱k ɔ. Kɛ ɣän thi mɛ go̱o̱rä kä jɛ. Kä kɛn nɛy itɔ mar kɔn ɛ Nuer. Mɔ jiɛn ji̱ nɛn ni riɛk nuɔ̱ɔ̱rä cu nɛn ni ram ɔ. Mɛ wi̱i̱ nɛn ni ram ɔ kiri riɛk nuɔ̱ɔ̱rä kiri liŋ. Nɛn ni mi naan in te nuɔ̱ɔ̱r riɛk nuɔ̱ɔ̱rä mɛ gui̱i̱ ni jɛ. Jiɛn wä banɛ ti ɣädi kɛɛl. Jiɛn in go̱o̱r kɔn ni jɛ kɔn ɛ ga̱rä cäŋ lap kɔ mäl kiɛ cäŋ jal kɔ kɛɛl. Ɛ mäl daa different kɛnɛ Nuer kɛnɛ issue ni nuɔ̱ɔ̱rä. So bi mat kɔ lɔŋ a jɛ riɛk ɛmɛ ko kɔn. Ca kɔ la nɛy di ci thuɔk kɛ piɛth. Ca kɔ bi lɛ gui̱n ni rat di diɛn mɛ wanɛ wee a bel kɔ ni rɔ. Canɛ bi wä. Canɛ bi wä mɛ wanɛ wee bel kɔ ni rɔ kiɛ kueth kɔ ni rɔ. La lat jɛ na ɣöö kɔ nuɔri thi ram leny rat di diɛn ŋɛny. Ca la na cäŋ ɛ gua̱a̱r di bet ɛ ɣöö ŋɛn ɛ puɔt ɛ duel mɛ te thi ram ɛ yi dee kac riɛm. Bat kɛn la pal kɛn ɛ kɛ. Ko ŋɛny jɛn ku kɔn lɛ duec ɣän päm ni ti ta̱n ni thi̱n. So ɣän cuk wi̱ny ni wun nɛ i̱ Gatjaŋ mi jiɛc rɔɔdɛ kɛ kuar pan kɛ kɔm Pangak. Ɛ kɔn ɛ kida yes, community da lar kɛ jɛ kɛn nɔ ba da̱a̱k ɛ Gatjaŋ individual. Ɣän go̱o̱r ni ɣöö bi dhil bo̱o̱t kɛ raan kɛ ideas, kɛ cär kɛ kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn i̱ cum rɔ. Ko ta̱n ɛ kuret kɔn ta̱n.